थे तो हगळी म्हारे माथे द्रोड़ दी, कांकरी थूं ने डमरी थूं कर। इयां मत करो ना, क्योंकि महात्मा के वक्ता में गुण एक, श्रोता में गुण चार, अर दोनां रो मतो एक वे जण वे बेड़ो पार। खाली बींद एकलो कांई करे, बराती हाथे नहीं तो एकलो फिरो बोड़ी दाढ़ी लियोड़ो, कोई परणाओ सा, कोई परणाओ सा। अर 40-50 ठीमर आदमी हाथे वे जण के, कम से कम थळे लावण आळा तो है भाई। हाँ, तो वक्ता और श्रोता रो दोनां रो एक जुड़ाव जरूरी है। बोलो श्री गौ माता की जय हो। थाने खाली जय तो बोलणी, करणो कांई, म्हे गावां, होरा गावां, दोरा गावां, वो काम म्हारो है। अर समझ में नहीं आवे कि भाई भजन ही म्हारे समझ में नहीं आवे तो देख लो, अलग बात है। अर भाषा तो कोई अटपटी तो है कोनी, सीधी मारवाड़ी भाषा है। हाँ। कई जणा समझ में नहीं आवे, के सा नहीं थे बोलो जका म्हारे ऊपरूं निकळे। आगे कोई गाम में सत्संग, जण गाम रा विचार करियो, भाई सत्संग कराणी, बोले कराओ, कयो दो चार भजनी लाओ, कयो कठूं लावां, बो जाओ मेड़ते मिल जाई थाने कठे। अर कोई आडां ने हमचार करिया, कयो कठे आवे, कयो मेड़ता रा बस स्टैंड माथे लालजी रो ढाबो है, अर उठे भजनी लोग सुबह सुबह चाय पाणी पीवण ने रुके, पछे आप आपरे गांव जावे। जण गांव रा चार पांच जणा गया, कयो भाई भजनियां ने ले आवां, काले जागण आपणे गांव में। बे जाई परान मेड़ते उण होटल माथे बैठ गया, जठे भजनी रुक्या करे। बठे जार बैठ्या, जते बीनूं दो कलाकार, दो भजनी, एक तो बाप और दूजोड़ो बेटो। हाँ, सीमेंट रा कट्टा में ढोलक घाल्योड़ी, खेला में बाजो बांध्योड़ो। अर एक खूणा माथे तीन मंजीरां री जोड़ियां बांध्योड़ी। बे दोनूं बाप बेटो रेण ऊं जागण देर मेड़ते आया। अर अबे दोनूं बाप बेटा ने ठा कोनी, एरे जागण है हिणकुरी में, अर बे हिणकुरियां ने ठा कोनी, ए कलाकार है, क्यों कनपट्टी माथे लिख्योड़ो कोनी कलाकार। जरां बे चार पांच जणा जका रे जागण ही जका बे बातां करे उठे बैठा बैठा, कयो केड़ो कलाकार लां, केड़ो भजनी लां? एक जणो बोल्यो, भजनी लेवो दो, एक तो नवड़ा रा गाय लेवे आधी रात, एक लेवो बूढ़ो आदमी जको बूढ़ियां री बाणियां गाय ले, आपणे गाम में रात जग जाई। कयो ठीक है। बा बात बे गांव वाळा हुण ली, गांव वाळां री बात बे भजनी हुण ली। जण बे बाप बेटो आपस में बातां करे, कयो पापा, कयो कांई, कयो बुकिंग। कयो बुकिंग आई, कयो कठे, कयो बातां करे एने संगत म्हने लागे। ओळे जाईन कयो भाईसा, कयो गांव? कयो हिणकुरी। थारे कीं उजूणो है कांई? कीं उजूणो कोनी, म्हारे तो गांव में जागण बोल्योड़ी है, जको जागण करावणी। वो छोरो कयो साहब, जागण कराणी जण भजनी तो म्हे हां। म्हारा पिताजी आधी रात गावे, जते मैं ढोलक बजाऊं, अर मैं गाऊं जिते पिताजी ढोलक बजावे, अर भजनी म्हे पूरी रात का हां। कयो रुपया कत्ता लो? रुपया 3000। ये पकड़ो 3000, काल शाम रा 6 बजता ही घरे आ जाओ, रोटी जीमन हरू कर दो। ठीक है। अबे बे 6 बजता ही दूजे दिन गांव रा ने कयो भाई दरियां ने बिछा दो और आवे है जिते, दादी बस मूं उतर परान पाळा पाळा गया गांव में, रोटी रोटी जीमी। अब दोनूं बाप बेटा रे मिस्टेक आ ही, बे भजनियां रे मिस्टेक आ ही कि भजन ही चार डोकरा ने आवे और भजन ही चार बी बेटा ने आवे और पांचवां भजन में आरती आवे। पांचवो तो भजन ही कोनी, सीधो ओम जय जगदीश हरे, रुपया ऊपरली जेब में सीधा करे। अब गांव रा हगळा दरी बिछोड़ा बैठा अर बे भजनियां ने बिठाया, बाजो खोल्यो, अर जागण हरू करी, डोकरो भजन गावे, वो बेटो ढोलक बजावे। भजन चार पूरा वेग्या, हवा 11 बजिया नीठग्या भजन, इतो स्टॉक हो। बे च्यारूं भजन पूरा विया न डोकरो डोकियो, गांव रा बैठा आगे पाछे वे नहीं, मतलब गांव तली तो पर आज रात रा। जण वो डोकरो बाजा ने बंद करन कयो, थारे कीं समझ में आवे? जण गांव रा कयो घणी आवे, थे तो गाओ गाओ। म्हारे तो समझ में घणी आवे। जण वो बाजो बंद कर खेला में बांध परो ऊभो वियो डोकरो। ऊभो वेर कयो समझ में आवे जण क्यूं खोटी वो, आयगी वो समझ में, हुई जाओ। समझ में आयगी, बस आवे जण आवे, हुई जो। वो गांव रा ने हुवाण दिया। संगत पूरी। गांव रा कयो जुल्म कर दिया, रुपया 3000 लागा ने हवा 11 बजे डेरो। गांव रा पाछी मीटिंग करी कि आज बेने पाछा लाओ, आज बे भजनियां ने पाछा लाओ, छो लागता 3000, पण आज कहवां समझ में कोनी आवे, पछे कठे बड़ी। और दिया 3000 और लाया। दूजे दिन गांव रा मूंडागे बैठा, अबकाले गावण ने वो छोरो बैठ गयो, डोकरो ढोलक बजावे। वो चार भजन ही आवे बी ने, चार भजन गाय परान गांव रा ने कयो कांई, समझ में आवे? गांव रा कयो बेड़ा ऊपरूं निकळे, कीं नहीं आवे। समझ में कोनी आवे। वो भजन बंद कर, खेला में बांध, गांठां ठोकन कयो समझ में नहीं आवे, जण क्यूं खोटी वो, हुई जाओ, आवे ही कोनी, जण म्हने क्यूं तड़ाओ। गांव रा ढळग्या, कयो रुळाई दिया, रुपया 6000 लागा न हाल रात निकळी कठे। रात तो अधेटूं पाछी घिरे। कयो गांव रा करी मीटिंग, कयो आज पाछा लाओ। अब दो 3000, आज लाओ बे दोनूं भजनियां ने पाछा। आधो गांव तो बैहो धके, आधो बैहो लारे। धकला तो केजो समझ में आवे, लारला केजो कोनी आवे, पछे कठे बड़ी। थे केजो आवे, थे केजो कोनी आवे। अब 3000 में ला, रुपया लागा 9000, हाल रात कठे निकळे। लाया पाछा, अबे डोकरो बैठो भजन गावण ने, भजन पूरा विया चार, चार पूरा वेता ही डोकरो पूछियो धकला ने, कांई समझ में आवे? धकला कयो, हूँ, घणो ही आवे, गाओ गाओ। लारला कयो, ऊँ हूँ। म्हाने कोनी आवे। ए तो कियो आवे लार लगे, म्हाने कोनी आवे। बाबो बाजा ने खेल में बांध पर उबो वियो, उबो वेर कियो, थाने आवे? कियो हूँ। थाने? कियो हूँ। थे उठो और आने हमजाई दो, आने घणो ही आवे। म्हाने क्यूं तळे हो, थे हमजाओ ने। थाने जगह जगह ना हमज में आवे ना, थाने हमजाई दो। थारे गाँव रही जाए ना, समझी हो रहा। तो थाने पूछूं कि हमज में तो आवे? अजे जयकारो लगाओ, मैं जाऊँ वाळा कोनी, पण थोड़ो पूछ लो। हाँ, जावां कांई, गाडी राड़ी, तीन गाडियां पड़ी, मैं जाणूं नीं गाडी मालिक कुण है। हाँ, कांई उबा किया हुया हमज में आवे? हाँ। भाई, वो कोई खेत में पाणत करतो, पाणत करतो तो धोरा में राजसा कालिंदर हाप आय गयो। हाँ, वो धोरा में कालिंदर हाप आयो, अंधारा में वो हाप आय परो पग रे वो बेट्री हूं चांदनो करियो, कियो हाप। हाप ने कियो, ए कांई, कुण है? आ कियो साप। और खा, और खा। हाप दो बार खायो, और खा, तीन बार खायो, अरे और खा, चार बार खायो, हाप रा दांत पड़ गया। पांच बार मनवार करी, और खाई ले। हाप हो इच्छाधारी, इच्छाधारी नाग प्रगट वियो। प्रगट वेर कियो रे, कांई खाई ले, मारा दांत पड़ गया, मुंडो कोलगेट करे जेड़ो राख्यो कोनी तू। तू है कुण? तेजाजी रो भगत है कि पाबूजी रो भगत है, गोगाजी रो भगत है, केरो बण्योड़ो है? पांच बार खायो, एकर हाथी रे खाऊं तो उबोड़ा हाथी ने पटक दूं। थारे पांच बार जहर चढ़ायो तो तू मरियो कोनी, तू है कुण है? किरो भगत है? तेजाजी रो भगत है कि पाबूजी रो भगत है, या गोगाजी रो भगत है, केसर कंवर जी रो भगत है? वो बेट्री हूं चांदनो कर कियो, ना तो तेजाजी रो भगत हां, ना पाबूजी रो भगत हां, ना गोगाजी रो भगत हां। कियो जणे? कियो गोडो नीचे नीचे प्लास्टिक रो पग है। आ पूरी होज पाइप ही घल्योड़ी है, उदयपुर हूं घली नारायण सेवा संस्थान हूं। थारी बडेरा री हात पीढ़ी खप जाई ना, मारे जहर कोन चढ़े। अब होज पाइप में जहर चढ़ेगा? वो पूरो पग ही प्लास्टिक रो है। खाओ, कितना ही खाओ, मजा करो, आओ और दांत पड़ाओ। हाँ, कोई भगत कोनी है, पूरो पग ही प्लास्टिक रो है। तो कई बार आदमी भगवान ने चैलेंज करता है। बोलो गौ मात। भेरूजी से बेटा मांगे अजिया सुत के साटे, आपरा पुत्र के कारणे गळो औरां को काटे। सेठां के कोई बच्चो कोनी व्यो, सेठ जाय परो भेरूजी ने अरदास करी, रे बाबा, दुनिया थारे बकरा चाढ़े, म्हारे यदि राशन कार्ड में तीजो नाम हुए तो मैं थारे पाडो चाढ़ूं छह महीना रो। और भेरूजी री कृपा वी, भेरूजी ने कांई चाहिए? कृपा एड़ी वी, एड़ी वी, पूछो मती। आ गीगो जलमियो घर में। अरे इतनी खुशी हुई, सेठ भी बोलवा ने भूल गया। बच्चा ने रमावे, स्कूल छोड़ने जावे, दुकान ले जावे, बच्चा ने खुशी में पागल वेगा। 13 साल तक बोलवा कोनी चाढ़ी। अब 13 बर रो छोरो वियो तो रोजीना गूदड़ा आला, भिंडी जचाई दी। बाहर हेठाणी रिलकियो बिछावे ने राली उठावे, राली बिछावे ने पतनो उठावे, पतनो बिछावे ने रजाई उठावे। 5 किला रो बिछावे, 35 किला रो उठावे, हैंग रात बतो बे साहब, इंदिरा गांधी नहर परियोजना। हेठाणी एक दिन हेठां ने कियो, हेठां, कोई छोरा रो बोलवा है कांई? कियो थन कांई ठा? कियो मन ठा कोनी, मजूस सगळो खाली कर दियो, गूदड़ा तो गिंद गया, बासे। वो तो डाकी बिछे जकी पीळी पट निकले। कियो हाँ, छह महीना रो पाडो बोलियोड़ो। कियो हटके चाढ़ो, बाकी भेरूजी छोड़ेला कोनी, 35 बर रो वेला हारे जावे जदी गूदड़ा मूतेलो। अब हेठ जी गया जो जाटां ने उठो एक पाडो ले लियो छह महीना रो, बाजार हूं गया 20 फुट की हांकळ ले आया और गळा में हांकळ घाल परी ने लेग्या भेरूजी रे थान माथे। मारे कुण पाडा ने, अहिंसा परमो धर्म, जीव हत्या हम नहीं करेंगे। कियो भेरूजी, मैं तो कदी पाडा मारिया कोनी, जीव हत्या हूँ करूँ कोनी, और जीव नी हत्या करण दूँ भी कोनी। पूतली बारे आयोड़ी भेरूजी री हात फुट की, दे दी दो तीन हांकळ की आंटियां, कियो थारे चाईजे, भूख लागे तो नाश्तो कर लीजो, पाडो जाणे, थे जाणो। भेरूजी ने भोळावण दे दी, थारे चाईजे जणे जीम लीजो। आ पाडो, जेठ रो महीनो, 10 एक बजे तो सुबह पाडो हेठो रियो, क्यूं ठंडा पोर हो, 11-12 बजे टेम्परेचर 53 माथे गयो। पाडा रा बळिया मोर, अरे पाडो कियो मारिया कोजा कलटा, बेटो ईरे वियो ने मोर मारा बळे। पाडो 1 बजे ने मझ तावड़ो तप्यो ने कै ठोक्यो पाडो उछेटो, जो भेरूजी ने जड़ामूळ। अबे पाडो धके ने भेरूजी लारे, ली आडी गळियां, गांव रे मांय एड़ी एवी सीसी रोड कोन छोड़ी जठे भेरूजी ने लोकार्पण नहीं करायो। पूरी सीसी रोड इंटरलॉक हगळा नाप लिया। अरे भेरूजी ने कादा में पाडो कांई रपटोळिया। धके गया तो माताजी रो मिंदर आयो। माताजी भेरूजी ने देख ने कहे, भेरू आज अळियां गळियां घणो फिरे, कांई पार्षद का चुनाव लड़ेलो कांई? भेरूजी टपरा ने कियो, मिंदर में बैठी मटरका करिया, बाणिया ने बेटा को दिया ने, हूँ दिया तो रोड़ां नापूं। हाँ, आज पटवारी बणियोड़ो हांकळा पटकूंगा मैं। हाँ। दुनिया आपरे स्वार्थ रे वास्ते कांई नहीं कर देवे। जिने रामदास जी महाराज कहवे, ढाई कदम जमी मांगी बा पसरी बिलाड़ा रे मांय। एक बिलाड़ो नगरी है जोधपुर जिला में। बिलाड़ा रो राजा हो बलि राजा। बाप रो नाम हो बिलोचंद। बिलोचंद रे लुगायां ही 10। 10 मुं एक रे टाबर वियोड़ो, नौ लुगायां रे बाल बच्चा नहीं है। तो बिलाड़ा राजा बलिचंद और बहुत दानवीर राजा, केवे कि धरती माथे दानवीरां री गिणती में बिलाड़ा रा बलि राजा रो नाम आवे। हरिचंद भी दानी हो, मोरधज भी दानी हो, राजा भरतरी भी दानी हो, राजा चंदन भी दानी हो, लेकिन एड़ो दानवीर राजा बिलाड़ा में अलबेलो हो, जिरो नाम तो राजा बलि। और राजा बलि रो काम हो, आपरे घर में हवन घणा करातो वो। बेता ही होम करा देतो। ओ किलो घी आयो, स्वाहा। किलो तिल आया, स्वाहा। एक समय राजा बलि हवन कराया, हवन कराया, घणा ही हवन कराया, हवन कराई दिया एक कम 100। 99 हवन विया राजा बलि के घर में, 99। 100वो हवन राजा बलि कियो और करो। तो 100वो हवन राजा बलि कठे करियो? बिलाड़ा कने पिच्याक नगरी है। बठे वो हवन कराणो हरू करियो। 100वो हवन यदि संपूर्ण वे जातो, पूरो वे जातो, तो शास्त्र आ बात केवे के राजा बलि ने इंद्र की कुर्सी मिल जाती, इंद्र को राज मिल जातो। यदि 100वो हवन पूरो वेतो तो। पण अबे आदमी कोई हुक री रोटी खावे ना, जण लोग बीने घिटण दे कोनी। इरी कमजोरी ढूंढो, ओ कीकर हेठो पड़ी, जकी मारे मांय वियोड़ी, उनको पाचन नहीं हो रहा, मेरे बुड़बुड़िया उठे, पण उनको पता है कि यहाँ तक पहुंचने के लिए कई संकटां रो सामनो करणो पड़े, जण जातां ओ मुकाम मिले। घणी रातां काली करणी पड़े, घणा डोला राता करणा पड़े, घणा मिनकां रा पग पकड़णा पड़े, घणी खुसामदां करणी पड़े, जण ओ मुकाम हासिल हुए। यूं हरेक ने कोई ए क्लास ठेकेदार बणाई दे कांई? भाई, कने पावड़ो, जिने पावड़ो ओड़ो देणो कोनी, और बो के के ठेकेदार बण जाए, वो तो खाडा बूरा ही कोनी, खोदा ई। हरेक ई ताकड़ी ले'र हरू वे, मैं गूंद रो बोपारी हूँ, भी ठा ई कोनी गूंद लागे कठे। तो परिस्थिति, तो राजा बलि रे जको 100वो हवन हरू करियो ना, तो कई जणा रे जलन वी कि ओ क्यों करे, ओ कर लियो तो इने इंद्र की कुर्सी मिल जाए, तो आ कुर्सी नी मिलणी। इने कीकर ही पटको, इने गिराओ, इरो मान सम्मान घटाओ, ताकि वो धीरे धीरे आपरी लेण छोड़ दे। लेकिन नहीं, विपत्ति कित्ती आओ, संकट कित्ता आओ, लाइन नहीं छोड़ेंगे। उसके लिए भले जान भी देणी पड़े तो देंगे। तो राजा बलि बैठा हवन में, सबूं पहली तो तकलीफ वी इंद्र के, क्यों इंद्र ऑलरेडी कुर्सी माथे आसीन हो। इंद्र कियो, म्हारी कुर्सी जाती रही। अब केड़ी नवो कोई कैंडिडेट तैयार हुए, हाको वे, ओ अबकाल ओ सीट काढी। तो इने पटको, इसका कैसे भी करके इसका लीक पॉइंट ढूंढो और इने होड़े आयो जीवीं पाछो। अब इंद्र के लाय उठी, म्हारी कुर्सी ले जाई, क्यों ओ हवन तो पूरो वियो नी, पूरो वेतां ही म्हारी कुर्सी तो गई, तो आपां कठे पछा, आपां ने तो वार्ड पंचां में लेवे कोनी कोई। तो इंद्र के बा एकदम टेंशन वियो, इंद्र कियो अब कांई करां, आपणी कुर्सी तो पक्की ले, क्यों हवन तो उनालो है। तो इंद्र जाय तुरंत धके पैरवी करी, हाई कोर्ट में नी, सुप्रीम कोर्ट जावे। इंद्र जाय तुरंत विष्णु भगवान अरदास करी, प्रभु, एक बिलाड़ा में राजा है बलि, और वो बलि राजा म्हारी कुर्सी खातर खपे, और वो पक्की म्हारी कुर्सी छीन ले। अब कैसे भी करके भगवान मेरी कुर्सी ने बचाओ। ए भगवान, मेरी कुर्सी ने बचाओ। तो विष्णु भगवान कह्यो, आपने टेंशन लेने की जरूरत नहीं, थारी कुर्सी ने आगी पाछी कोनी होवण दूं, जठे है जठे ही रही और आप राज करो। अब हाईकोर्ट रो जज कह दे मौज करो, जण पछे दूजोड़ा में कांई। विष्णु भगवान कह दियो आनंद करो, थारी कुर्सी ने कठे नहीं जाण दूं और थारी कुर्सी सलामत है, आप तो अपना काम करते रहो, मैं जाणूं राजा बलि जाणे। इयान कर राजा बलि रो हवन थोड़ो बाकी रियो, उण समय विष्णु भगवान बिलाड़े आया। बिलाड़े भगवान बण कोनी आया, बामण बण, बाउनिया बण आया, बाउनिया, 52 आंगल का बाउनिया, खेडिया, रोडिया, छोटा रूप में आया और बिलाड़े में जठे राजा बलि हवन करया, बठे जा'र करे अलख निरंजन। उण समय बाउनिया बण राजा बलि रे सामी खड़ा, बोले, राजा, तेरे दरवाजे ब्राह्मण खड़ो, भिक्षा देवो। राजा बलि कह्यो, प्रभु, मैं तो आहुतियां दे रियो हूँ ब्राह्मण देवता, थाने भिक्षा कित्ती चाहिजे, कांई चाहिजे, केड़ी चाहिजे? म्हारो भंडारो खुल्लो पड़ियो, चाहिजे जीवीं ले जाओ, धान कणूको, हाथी घोड़ा, मेल मालिया, चाहिजे जका ले लो। विष्णु भगवान बाउनिया बण्योड़ा कह्यो, राजा, ना चाहिए हाथी घोड़ा, ना चाहिए धन दौलत, ना चाहिए धान कणूका, ना चाहिजे सोना चांदी, मने सिर्फ थारा बिलाड़ा री 2.5 पाउंडा जमी चाहिजे। कता पाउंडा? 2.5 पाउंडा जमी चाहिजे बिलाड़ा री। राजा बलि हंसिया। हे राजा, राजा बलि हंस परा ने कियो, महाराज, आगे तो थारो पाउंडो मोटो घणो, थे तो खुद ही बाउनिया हो। यार बाउनिया रो पाउंडो कतो होवे? अतो। यार जमी मांगी 2.5 पाउंडा, मचली कोनी ढले मचली। कांई करो 2.5 पाउंडा ने? जमी लेवो 40-50 बीघा हाईवे री, जकी पाछी बिके तो ई होरी बिके करोड़ां में। कठी कॉलोनी काटो तो ई होरी काटो। 2.5 पाउंडा में कांई बणावो था? बोले, नहीं, 2.5 पाउंडा घणी। राजा बलि कह्यो, बाबजी, मैं तो हवन में बैठा हूँ यार, थारे चाहिजे जठूं, बिलाड़ो ठेठ बठीने डांगियावास अड़ियोड़ो है, अठीने पाछो ठेठ जैतारण अड़ियोड़ो है, अठीने बोरुंदा कने अड़ियोड़ो है, चाहिजे जठूं 2.5 पाउंडा ले लो। केवे साहब, राजा बलि ने विष्णु भगवान कह्यो, जमीन तो लेऊं, पण तू राजा है, मैं जमीन नापणी हरू करूं, तू नटगो वे तो? भाई, मैं जमीन नापूं, पटवारी आरआई बुलाऊं, हांकळां पटकूं, यार तू नटगो वे तो थारो कांई विश्वास? क्योंकि राजा जोगी अगन जल ज्यांरी उल्टी रीत, डरता रहिजो परशुराम जी थोड़ी पाळे। पेली बाबूजी आ बात कही है, सत्य बात है, ए प्रीत नहीं पाळे, कोई सगा कोनी आ बात। अपना काम सिद्ध होना बस। तू नटगो वे तो थारो कांई विश्वास, पहली संकल्प ले, हाथ पाणी ले। अब इण टाइम केवे के पुराणी टाइम री बात है के हाथ पाणी लिया पछे केवे आदमी कदी जबान कोनी बदलतो। ये पक्की पेटेंट बात है, बूढ़िया री बात है। आज जो 40-50 साल पहले की बात है कि आदमी ने जो हाथ पाणी दिरा देता ना, तो आदमी आपरी जबान बदलतो कोनी। अबे तो हाथ पाणी कांई, पूरो पाणी में ऊभो कर दे तो ही सुबह जबान चेंज। हाँ, ये रियली है। पूरा आदमी ने टांका में घाल डुबकियां ठोक देवे ना, हाथ पाणी कांई, पूरा ने ई पाणी में घाल देवे इण कने। सुबह ने कही भाई री सोगन, मैं तने 50 रुपया दे दिया। हाँ, सोगन और न्यारी खाई। पहली कहता कि आदमी ने मिंदर में ऊभो कर दे, नहीं तो मिंदर में बड़ जा, फलाणो काम करियो, नहीं करियो। वो आदमी मिंदर में बड़तो के सत्य बात है, मैं मिंदर में बड़ने को तैयार हूँ, मैं थारो हिसाब कर चुको हूँ। अबे तो मिंदर में बड़णा रो केवे, ऊंचाई ले पूरी पूतळी माथा माथे। 100 रुपया में तो पूरो ईमान बेचे आदमी, 50 रुपया में परिवार की सोगन खाई जावे। हाँ। इयां कर हाथ पाणी री सोगन बहुत बड़ी वेती। राजा बलि कयो, ब्राह्मण देवता, यदि थे हाथ पाणी राजी हो जणे लो कूड़ो पाणी। अबे केवे साहब, विष्णु भगवान बावनिया बणियोड़ा दौड़ी दौड़ गया, जळ की झारी ले आया, झारी की नाळो लांबो। बा नाळी झारी ले आर हाथ में पाणी कूड़ने लागा। राजा बलि हाथ धके करियो, ज्यूं ही पाणी कूड़े। उण समय राजा बलि रा गुरु हा शुक्राचार्य जी महाराज, और गुरु ने ध्यान पड़ गई कि मारो चेलो ठगीजे, चेलो लूटीजे, और जबान में झिले। अर जबान में झिलगो तो इने जमी देणी पड़ी। देखो, गुरु वे तो शुक्राचार्य जेड़ा। इतनी आपरा चेला री सोची, बी ने केवे साहब गुरु। अबे तो कोई चेला ने गुरावता वे ने चौराहे माथे तो गुरु निकल जाए गळी मूं। करिया भाई खोटा करम करे जणे ठोकीजे। हाँ, थारा लखण एड़ा ई, मने एड़ा चेला नी चाईजे, गुरु तो पतली गळी। हे बावजी, थे मने देख लियो, छुड़ायो कोनी। नहीं रे, कणा देख लियो, मैं देखियो थारी पूठ कोई मिल गई वे कठो। ताजी भाई नी कढ़ाई हूँ चेले री। और ज्यूं हाथ धके करियो, गुरु महाराज, विष्णु भगवान ब्राह्मण का रूप में बावनिया बण्योड़ा हाथ में पाणी कूड़ने लागा। उण समय गुरु वे तो शुक्राचार्य जेड़ा, भंवरो बणगा, भंवरो। और भंवरा बण कठे गया, बी जळ की झारी जकी नाळी में गया। महाराज शुक्राचार्य जी भंवरो बण्या और भंवरो बण नाळी के मांय फिट वेगा, क्योंकि झारी मूं पाणी बारे नी आवे नाळी मूं, जणे हाथ पाणी निरीजे कोनी, निरीजे नी जणे मारो चेलो ठगीजे कोनी। ज्यूं ही नाळी उल्टी करी, झारी ने उल्टी करी तो नाळी मूं पाणी बारे नी आयो, क्योंकि ऑलरेडी भंवरो मांयने पैक। भंवरो कुण? गुरु शुक्राचार्य जी। भगवान विष्णु ने ठा पड़ गई कि चेलो तो हुंकारो भरे, पण गुरु गिरे करे, गुरु आडो फिरे। यार गुरु वे तो एड़ो साहब, आपरा चेला ने बचावण वास्ते, कितनी बड़ी बात है। हाँ, बिलाड़ा री बात। अरज करूं गुरु थाने, चरणां में राखो माने। आ चरणां री जगह क्यूं बताई कि चरणां में जो कोई सुख है ना, वो जीवन में कठे सुख नहीं है। आपां कदी बूढ़ा बुजुर्गां ने प्रणाम करां तो पहली चरण स्पर्श करां। आज तक कदी प्रणाम करियो, कनपटी में ठोक दियो? आज तक खवा माथे कदी प्रणाम करियो ठोक ने? क्योंकि घणो ही आपां तो चरणां ऊं मोटा तो आपणा खवा है, लेकिन चरणां में प्रणाम क्यों करां कि नीचा झुकता ही, ज्यूं आदमी नीचो लुळे ना, लाख अपराध झड़े, जणे संत प्रणाम चरणां में करिया करे। संत मिलिया इतना टळे काळ जाळ जम चोट, शीश निवाया गिर पड़े लख पापां की पोट। लाखों पाप झड़े, माथो नीचो करणो। अब देख लो, झुके जका ने कितो फळ मिले। इण वास्ते महात्मा केवे अरंडियो कोनी झुके जणे सीधो वे, अरंडिया ऊभा सीधो जावे। यार आंबो आंबली झुके जणे बांरा फल भी नीचा, बांरी छियां भी नीची। निवे नदी रो गूंदलो रेवे नदी के बीच, अरंड बिचारो क्या निवे ओछी कहीजे साख। इण वास्ते अरंडियो झुके कोनी जणे वो थोड़ा दिनां हेटो पड़ जावे, बींकी जड़ां मजबूत कोनी वे। जणे महात्मा लिखमा जी महाराज आपरे नागौर में अमरपुरा गांव में विया, माली समाज रे मांय राजू जी माली के घरां जनम लियो। कह्यो कि निवण बड़ी संसार में नहीं निवे सो नीच, निवे नदी रो गूंदलो बो रेवे नदी के बीच। जणे बे भजन गायो पाछो, आदू आदू पंथ निवण पद मोटा, संत सती वाळी किरिया। अरे राम जी, बिना निवण कुण, बिना निवण कुण तिरिया। निवण में तिरणो है। ये जका भी संतां ना आपां नाम लिया ना, ए सब निवण कर्यो। बिना निवण कुण तिरिया। ओ भजन एकर मैं बाड़मेर कने पचपदरा में गायो, बिना निवण कुण तिरिया। कोई बूढ़ो डोकरो ऊभो वियो। ऊभो वेर कियो मने, कांई गाओ थां? मैं कयो, भजन गायो, बिना निवण कुण तिरिया। बाबो केवे, यूं कीकर गाओ? अरे मैं कयो, लिखमा जी गायो, बिना निवण कुण तिरिया, और हूँ गायो, बिना निवण कुण तिरिया। बाबो केवे, थाने लिखमा जी दोनों ने ठा कोनी। मैं कह्यो, थे बताओ बिना निवण कुण तिरिया? बाबो कहे, थे कहो बिना निवण कुण तिरिया? यार मारे बाड़मेर खवास में बाढ़ आई, लोग माचा हमेती तिरिया। एड़ा तिरिया जिको भीनमाल री कांकड़ में लादा। मैं कह्यो, बाबा थू हाचो है, हूँ कलजुग रो संत है। तो तिरणो बहुत होरो। जणे दरियावजी महाराज केवे, माता पिता सुत भ्राता, ए सब स्वारथ रा नाता, गुरु तारण तिरण तुम दाता, ज्यांरो चार वेद जस गाता। आ जस एरो आपां गावां। मीराबाई आपां कोन देखी, मीराबाई ने आपां कोन देखी पण नांव हुण्यो, तेजाजी ने आपां कोन देखिया पण बांरो नांव हुण्यो, पाबूजी राठौड़ ने आपां कोन देखिया पण बांरो नांव हुण्यो, दरियावजी ने कोन देखिया पण बांरी वाणी सुणी, बांरो नांव सुण्यो, तो आपां बेने आपां गावां। अब तेजाजी आपणे गाम में 40-50 मिल जाए, जे फिरियावां मेड़ता 500 तेजाजी मिल जी, पर बे 500 में एक री चौराहे माथे मूर्ति कोनी। यार बे 946 साल पहली विया जकां री आज हर चौराहे माथे मूर्ति है, क्योंकि बे कर्म एड़ा करगा, मूर्ति लगावे जेड़ा। यार आपाणा तेजाजी हेंग दिन जॉब कार्ड लियोड़ा फिरे, नरेगा में नी मांडे। मांडो रे मांडो, बोले, मांडनो कठे आको। हाल काका भतीजा री किस्तां बाकी पड़ी है। तो नाम सूं नहीं, आदमी री महिमा वे कर्मां सूं। मीराबाई कर्म करया जणे जगत जाणे। कर्माबाई, ओ कालवो आपणे नागौर की धरती तो बड़ी पवित्र धरती है। ओ कालवो गांव मकराणा कने। 1615 में जलमी कर्माबाई जाटणी, रामजीवणजी डूडी की बेटी कर्माबाई, मात्र 17-18 साल की बच्ची। जिने खाली इतनी भोळावण दे दी के ओ खींचड़ो खाड़नो। अब देखो बी बच्ची ने ध्यान कोनी, कियां खावे, कियां नियम वे, कियां प्रसाद चढ़ावे, कियां भोग लगावे, बस इतो ही भोग लगाणो है। आपणा कोई टाबर ने कहता, बेटा, मैं शाम रा घरां कोनी आऊं, थने अगरबत्ती करणी है। और बीरो एक ही शाम रा सिद्धांत के मने अगरबत्ती करणी है। आ ध्यान कोनी, कियां जोणी, कियां हाथ जोड़ना, कियां मेरो भगवान के प्रति अभिवादन करणो, बो ध्यान कोनी, इतो ही कहवां अगरबत्ती कर या दियो कर दे। फिर वो हट गई, बाटड़ी बटन की गाल ओलो से। कर्माबाई ने इतो ही कियो के थने भोग लगाणो, आ कोनी कियो के भोग कियां लागे, आ कोनी कियो के भोग भगवान कियां जीमे। इतो ही कहर गिया, मैं तो गांव जाऊं और खींचड़ा रो भोग थने लगाणो। अर बा थाली लेर मंदिर के सामे ऊभी वेगी, घंटो खांड ऊभी हुई, पण भगवान तो आए ही कोनी। विचार करियो, कांई बात है? 2 घंटा होगा कोनी आए, 3 घंटा होगा। जब बा कर्माबाई जिद कर लियो, हठ कर लियो कि तू नी जीमे तो मैं ही कोनी जीमूला, आओ हठ के जीम। अब साहब इतो जिद कर लेना पछे भगवान ने तो आणो ही पड़े, पण वे प्रेम जणा आवे। यूं भगवान को आपां रोजीना मंदिर में जावां। बा कर्माबाई तो खींचड़ो खाड़ियो, आपां ने 40-45 साल वेगा वेला मंदिर में जाता ने। तासां ही रमां हेंग दिन चांतरी माथे बैठा बैठा मंदिर के मुंडा आगे, पण हाल पतासो नी खायो। ने खावेला ई कोनी, इण ढंग हूं तो नी खावे। क्योंकि बा कर्माबाई जेड़ो भाव, बार बार मंदिर को जड़ती, बार बार पट खोलती, तू नी जीमे सांवरिया मैं करड़ी करड़ी बोलती। देख धाबलिया रो श्याम खींचड़ो खायो। कित्ती कृपा, के ओटो करे तो खावे, ओटो का ते नातणो कठूं लियावे, आपरो धाबला रो ओटो कर लियो। और मात्र 5 वर्ष को भगवान टाबर बण आयो और खींचड़ो खायो। केवे कित्तो खायो? शास्त्र केवे कि 12.25 मण खींचड़ो खायो 40 दिनां में। 40 दिन में 12.25 मण कोठो खाली कर दियो, कोठो। खींचड़ो दड़र दे जिमावे, दे जिमावे भगवान। जीवणजी पाछा आया 40 दिनां, आगे देखे तो कोठो खाली। कह्यो, कर्मा, ओ धान कोई ने उधारो दियो, कोई बाजरी गुल्फियां खायगी, करियो कांई तू? हाँ, पहले गिलास में दो गुल्फियां होती, एक बाजरी गिलास ले जाओ, दो गुल्फियां ले आओ, बी गिलास में डाल देता गुल्फियां। अब तू करियो कांई, बता। बोले, करियो कांई, थे तो मार दिया ठाकुरजी ने भूखा। मीनो हवा मीनो वियो, ठाकुरजी अब उबेड़ काढे, बेटो दिन में छे छे बड़ाका करे। कियो, कांई बात करे? बोली, हाँ, मैं जिमाया हूँ मारा हाथूं, 40 दिन वेगा, और कोठो ए ही तो खाली करियो। जीवणजी कह्यो, छोरी झूठ बोले। जीवणरामजी जार कह्यो, जदी ठाकुरजी जीमे जणे मारे मुंडा आगे जिमा। अब कर्माबाई रे टेंशन पड़ग्यो, कांई जीमे कोनी जीमे। कर्माबाई ले जार बाटको खड़ो करियो, खड़ी होगी मंदिर के सामी। जार ठाकुरजी को, ठाकुरजी, अत्ता दिन तो थे अर मैं हा दो ही। अब CCTV कैमरो लागो। ई कैमरे के हामी, जीवणजी पिताजी रे हामी जीमे तो ठा पड़े, बाकी पक्की पिताजी मारे माथे भूंड देई के बाजरी बेची या कोई ने उधारी दीवी। अब आप जीमो। जणे केवे, भगत के वश में है भगवान, वश में करना पड़े। और भगवान हमेशा सहाय करया करे। और भगवान आया, 3 वर्ष को टाबर बण खींचड़ो खावणे लागा। जणे जीवणजी महाराज मोर थाप लिया, धन्य कर्मा थारी भक्ति ने। 45 बरस तो मने वेगा रोजीना मिंदर में हिंडा लावता ने बैठा बैठा, मारूं ठाकुरजी कोनी आया, अर तू ठाकुरजी ने घरे बुलाई लिया। कित्ती बड़ी बात है साहब, कित्तो आपां ने गर्व होणो चाहिजे कि जाट समाज री बच्ची, नागौर जिला री मकराणा तहसील की बच्ची कर्माबाई 12.25 मण खींच जिमा दियो। बोलो भाई कर्मा के श्याम की। आज उड़ीसा जगन्नाथपुरी में आज भी, कल सुबह जब 4:15 बजेगी तो उड़ीसा के जगन्नाथपुरी मंदिर में सबसे पहले कर्माबाई के खिचड़े का भोग लागे। हजारां री मिठाइयां, चाहे राष्ट्रपति लाओ और चाहे प्रधानमंत्री लाओ, सब मिठाइयां एक धरी रहवे और सबहूं पहली कर्माबाई रो खिचड़ो भोग लागे। आज भी कितनी बड़ी बात है, सन 1600 की बात हूं लगार आज देखो एक गर्व हुवे आपणे। जणे महात्मा लोग केवे, संत लियो अवतारो, जीवां ने पार उतारो। अरे मने आयो भरोसो भारो, नहीं छोड़ू मैं शरणो तुम्हारो। प्रभु, आप ही धरती पर आया हो तो मने थारो शरणो लेणो है, मने आपरो शरणो पकड़ धरती हूँ पार वेणो है। और जब संत धरती पर आवे ना, वे कदी घमंड कोनी करे, क्योंकि साधु भूखा भाव का, धन का भूखा नाय। अर जे कोई साधु है धन का भूखा तो समझो वो साधु बेरा कठी तकली कोऑपरेटिव बाकी है। हाँ। जर महात्मा लोग कहवे, संत कभी घमंड कोनी करे, संत कभी ओछा कोनी बोले। संता कने वे नम्रता, संत संतोषी, नम्रवान, त्यागी, ये तीन गुण वे संतों रे माय। रामदास जी हरि ने भेटिया गांव खेड़ापा रे माई, अरे राजा प्रजा वाने निवण करे श्री राम सजाई। राजा वाने आर निवण करनो पड़ियो। देखो जोधपुर दरबार ने भी रामदास जी रे चरणा में नतमस्तक वेणो पड़ियो। जन रामदास जी महाराज रो नाम आज खेड़ापा में अजर और अमर है। बोलो भक्त वत्सल भगवान की। आनंद लो आप। देखो, बड़ी कृपा, रात री 2:30 बजण ढूकी, बड़ा प्रेम हो रियो। क्योंकि जागरण में 4.5 तरह का लोग आया करे। पहलो आदमी आवे मानमुखी, मान बढ़ावणे। बे 10 बजे ताईं लापी जीमर 11 तिया। बे गाड़ी रो मुंडो पहली गांव दिखे ज राखे, खाली जावणो ज रहे। बीर वे चिटुली ऊंची करीन। हाँ। बस जाना रो एक ही सिद्धांत है, करी आंगली ऊंची। मने 18 बर वेगा भजन गाता ने, चिटुली वाळो हाल पाछो नी आयो। मैं तो जावे कठे है। यूं तो जाऊं देखो नहीं, यूं तो मैं नजर राखूं, कुण उठे, मने सब ठा है कुण उठे, मैं कह्यो, ई जाओ। ओ ई आयो, ओ ई आयो। हाँ? हाँ, बाकी पाछो ऊणाळो तो अंगूठो ऊंचो करे, भाई, मैं प्रॉमिस करता हूँ, I return come soon। पण नहीं। पहलो आदमी मानमुखी, मान बढ़ावणे। दूजो आदमी आवे तानमुखी, गावण्या केड़ा, बजावण्या केड़ा। उन्या और देख, कई कियो मार सा ने कियो, ओम जी आवे कोनी, थाने बणावे। अब बन सुबह ठा पड़ियो, आयो, हाँ, आयो, आयो काईं हेंग रात गायो। अन लापी खायो। हाँ, तो दूजो आदमी आवे तान देखने, तान, गावण्या बजावण्या री तान केड़ी के। मैं अबार गाड़ी ऊं उतरिया तो दो तीन जणा मिलिया माने। कहते हैं, कलाकार हो? मैं कह्यो, मैं कलाकार कोनी, मैं पूड़िया बटना वाला, हलवाई लारा है। मैं तो आटो लगावा, बटन जिद भी हलवाई लारा है, झारा लियोड़ा। थाने काईं बहम आयो? बोले, नहीं, पूछ लियो। कोई डांसर आई हाथ लाया? मैं कह्यो। तो दूजो आदमी आवे तानमुखी, तीजो आदमी आवे धानमुखी। जीमण, सिर्फ बारो काम जीमणो, टक टळ जावे। कुण चूला बाळे, सता हिगरी निवतो है। अगला ने तोड़ लायो, आड़ोसा पड़ोसा ने, चलो, मार साहब का सिगरी निवता। पड़ोसी ने कहे, चलो, आंटी जी ने बुलाया। हाँ, चूला काईं पूरी बेवणी पाड़। जीम ले अन जागण पीछे ले, पछे नींद, टांगड़ा मारा हमा अर माथो गाँव हमो। इन रे शरीरिया वाळी पाड़, केसरिया लांबा ताणिया। काळींदर हाप ले जी। अन हाल पड़ोसी ने और कहे, ई चा आवे जण जगाइजे, क्यों आप तो नरका में ढुकोड़ो है। हाँ, पड़ोसी ने और भोळावण दे, देख, चाय आते ही मुझे हेला करना। हाँ, तने बूटा में पड़ी तू तेरे। तो तीजो आदमी आवे धानमुखी, चौथो आदमी आवे आप जेड़ो ज्ञानमुखी। हंस बण बण आवे, अर मोती चुग चुगर। हंस बणो आदमी, दुनिया में हंस बणो, ताकि मोती चुगे। कागा बणे तो कांकरा चुगे। तो आप हो हंस, 2:30 बजी तो ही बैठा हो, तो मतलब आप हंस हो। या चार तरह रा आदमी जागरण में आवे। आधो घट, चार आया ना? चार ही। अच्छा, हाँ। आधो आदमी फाटोड़ी चपलां पहर आवे, नवी लेर हगळां पहली जावे। वो आपरी क्वालिटी चेंज करण आवे। हालो नी, बेरा माथे टांच लां, अठे काईं ओळखे। बेटो नवा सैंडल लियोड़ो ने काले बाजार में फिरी, गजबण खेता में चाली। हाँ? बाजार में फिरी करड़ो वियोड़ो ने सैंडल बताई लोगां ने, देख ऑनलाइन मंगाया हूँ, ऑनलाइन। आ ठा कोनी, शंकर जी रे बेरा माथे टांचन लायो। बोलो भक्त और भगवान की। क्योंकि आदमी भगवान ने भी कई बार चैलेंज कर दे। भजन की रूंखड़िया सत्संग में ही मिलनी है, बाकी कठे ही नी मिले। अब बस स्टैंड माथे बाजो लेर मैं काल दिन रा नागौर चौकी हरू जाऊं, लो सा दो भजन हुणाय काढू, आवो रा। थे के, ओ रे पागल वेगो काईं? रात हिणको नी बोबाड़ा करो, दिन का नगर पालिका मुंडा के हरू वेगो। तो हर चीज जगह जगह माथे चोखी लागे, हर चीज री जगह वे। भजन की रूंखड़ी मारा सतगुरु दियो बताए। आ चीज कुण बता सके, कि जिन चीज रो जिने ध्यान है। स्कूल में जार कहो, मार साहब, ओ बच्चो थारे अब अंडर में है, अब इने मिनख बनानो थारे हाथ में है। तो मार साहब इने मिनख री लेण बताए, आ लेण मिनख री है। फिर भी बच्चा ने आप 2 घंटा पछे ले जान हॉस्पिटल में भर्ती कराओ, अर डॉक्टर ने कहो अभी इने मिनख बना, वो कही बस बणियोड़ो है नी। बीरे कने बा गुल बोतल कोनी जो पिचकारी दे मिनख बनाए, मिनख है। लेकिन स्कूल में भर्ती कराओ, आ कहो मार साहब इने मिनख बनानो, तो मार साहब इने मिनख बना रा ही गुण देई। तो कुण किने बताई आ भजन की चीज, किरे लागी अरे कुण इरो ज्ञान कर्यो? मंच माते भी लियाना ना, चाय लियाओ। गरज शुक्रा जी रे रोकड़ी, राजा बलीचंद परखण जाय। माता की जय हो। आवे। अरे वाह भाई, दासा वासा कवा वास मदन जी। हाँ, सुरेश भाई आनंद ले रिया हो। हाँ, आज थोड़ा फूटरा कड़ा लागो। राम श्री राम। सबों पहली सभी विराजोड़ा राम भक्तां ने सादर वंदन प्रणाम। सभा ने हाथ जोड़ के राम राम। बड़ा प्रेम हूँ सभी भगवान को जयकार लगाते हैं। बोलो सतगुरु जी महाराज की, श्री माता पिता गुरुदेव की, बोलो श्री हरिदास जी महाराज की। थोड़ो थोड़ो जयकारो सब लगाओ। हाँ, आज ज्यूं थे आयोड़ा, ज्यूं मैं आयोड़ो। हाँ, कई मन में सोचोला कलाकार बनाया ना, भाई जी रो घर है। बोलो श्री गौ माता की, बोलो सत्य सनातन धर्म की, वीर तेजा जी महाराज की, बोलो श्री सेवादास जी महाराज की। बहुत बहुत धन्यवाद भाई मुकेश जी, सुरेश जी। सत्संग री महिमा बताई, सत्संग अमर जड़ी। और इमें की न की तो पावर है जणा आपां नींद छोड़, लाखां रा बिछावणा छोड़ अठे बैठा। की न की तो है इमें, क्योंकि साबण में दम वे जद कपड़े को मैल उतर जावे, और झाड़ू में दम वे जद मकान में कचरो बारे आ जावे। तो ई सत्संग में भी कुछ न कुछ दम है, जण आदमी लाखां रो कारोबार छोड़, लाखां री नींद छोड़, और ई सत्संग रो सहारो लेवे। क्योंकि अपने को पता है, बैंक रो मैनेजर घणो ही खास है, जेब में लाख रुपयो है, पण खातो नहीं है तो ब्याज आवण आलो कोनी। घणो ही मैनेजर अपनो दोस्त है, रोजीना जार हाथ मिलाओ, के की जुड़िया कई, बोले जेब में रुपया है, खातो कोनी तो जुड़े कोनी। और मैनेजर भी आपणो खास नहीं है, अर अकाउंट है, बैलेंस है, तो ब्याज जुड़नो ही जुड़नो है। तो आज परमपिता परमात्मा री कृपा हूँ, और सत्संग रूपी बैंक अकाउंट भी आपां रो है, मूलधन भी आपां रो जमा है, तो कुछ राम जी रो नाम लेवां, जयकारा रूपी कुछ भगवान रे हाजरी देवां, तो जरूर ब्याज ने जुड़नो पड़े, क्योंकि मूलधन जा सके, ब्याज नहीं जावे। एक बार एक प्रेम रो जयकारो लगावला। बोलो राम गुरुदेव जी महाराज की, श्री हरिदास जी महाराज की, बोलो श्री जूना बाबा की, सत्य सनातन धर्म की, वीर तेजा जी महाराज की, धरती माता की जय हो, सब भक्तां की जय हो। आज बहुत ही बड़ी खुशी रो अवसर है। भगवान परमपिता परमात्मा री कृपा सूं राम जीवन जी, हुक्माराम जी, बाबूराम जी, राम अवतार जी, परसाराम जी, छोटू राम जी एवं समस्त मेहरिया परिवार की कृपा से आज आपणे को भजन की इस गंगा में स्नान करने रो अवसर मिल्यो है। पूरे मेहरिया परिवार को बहुत बहुत साधुवाद कि सब भक्तां ने, भाई सेणां ने, आपरा पूरा कुटुंब परिवार ने बुलाई और भोजन प्रसाद करायो, सत्य री जाजम पर बिठार भगवान की भक्ति करने रो मौको दियो है। साहब, परमपिता परमात्मा री कृपा हूँ अगवानी वे जका ने सरफल मिलिया करे। तो आज आप अगवानी कर अगला ने बुलाया, मान सम्मान हो। और सुबह पाछो प्रसादी रो आयोजन है, घर में खुशी रो अवसर है। वो अवसर जीवन में बहुत कम मिले।